Нылпиосты котыр ласянь кышкытлыклэсь утён. Выль дышетскон ар кутскон азьын та курон тужгес но лэчыт султэ дышетон юртъёс азьын. Школа со, нылпи сад-а, яке ватсаса тодон-валан сётӥсь юрт-а. Куронъёс пӧлын нырысетӥ интыын со тылпулэсь утиськон. Чапак тылпу кысӥсьёслэн, коньдон вылэ берыктоно ке, тужгес но дуно куронъёссы. Кыӵе туннэ югдур дышетон юртъёслэн дасьлыксыя? Со сяна, сезон йылпумъяське шуыны луоз. Кыӵе йылпумъянъёс лэсьтыны луоно? Чапак та сярысь туннэ вераськыны ӵектӥськом «Малы ке шуоно» программаын. Ӟечбуресь! Нош туннэ куное Вероника Митрофанова, МЧС-лэн Удмурт Элькунъя валтӥсь управлениезлэн пресс-службаеныз кивалтӥсьлэсь ужзэ быдэсъясь. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Вероника, вот кысык вакыт, школаосын приёмка ортче, тужгес но юн куронъёс пукто как раз тылпу кысӥсьёс, тӥ. Нош со куронъёс ӵемысь туж дуно усё. Вот али кыӵе школаосын югдур? Ваньмыз-а кутэмын ни, ваньмыз-а соос дась кутыны нылпиосты? Зэм вераса, инспекторъёслэн али быдэс гужем туж кысык ужзы, школаосты ваньзэ эскерыны нырысь ик кутскизы июнь толэзе, куке образовательный процесс мынэ на вал. Пусйыны кулэ, огъя быдэс элькунэз учконо ке, образовательной организациос асьмелэн 1347. Отчы пыро школаос но, нылпи садъёс, училищеос, техникумъёс, ваньзэ сое эскерон понна зэм но туж кысык ужаны луэ. Но соин валче мон верало, вот соос июнь толэзьысен кутскизы ни ужаны, нырысь ик соос, со вал не надзорной мероприятиос, нырысь ик вал профилактической мероприятиос, инспекторъёс асьсэ территориязы котькуд сыӵе образовательной организациосы мыныса, нырысь ик учкизы, кыӵе шекъёс вань, кыӵе ке рекомендациос вань, ваньзэ соосты организациослы кивалтӥсьлы верамын вал, но пусйыны кулэ, вот июне эскеремзы бере, огъя шедьтэмын вал 1000-лэсь трос, рекомендациос сётэмын, кудзэ гужем куспын быдэстыны кулэ вал. Туж шумпотыса али туннэ нуналлы пусйисько, ваньзэ образовательной организациосмы пӧлысь туннэ нуналлы кутэмын 99 процентэз. Со дуно куронъёсты уг тӥляд? Ну, зэм вераса, инспекторъёслэн куронъёссы дуно. Со пропитка но отчы пыре, сигнализация но отчы пыре, телефонной связь, ваньзэ сое эскероно, мед ужалоз шуыса, сое одӥг пол лэсьтыса гинэ та ужрад уг пытсаськы, сое котькуд ар возёно на, выльысь но выльысь возёно на, мед ужалоз шуыса. Соин зэм но со куронъёс дуноесь, но соин валче асьмелэн трос ар куспын мынэ, мон шуысал, валаса ужаськом ини правительствоен, нимысьтыз уксё висъяське, со вань, пожарная безопасность программа мынэ вал милям образовательных учреждений, котькуд ар эшшо но висъяло на, вань со ужрадъёсты быдэстыны, соин одӥг куткемен ке лэсьтысалмы, ваньзэ сое зэм но туж дуно усьысал, но котькуд ар пыртыса, пыртыса уксё котькуд образовательное учреждение, туннэ нуналлы ми пусйиськомы, со организациос милям туэ туж умой дасямын шуыса. Йылпумъянъёс лэсьтыса, сезон луэ, шуом, а вот со тылпу потон учыръёсъя, ву вылын луэм шуэрес учыръёсъя. Вот кыӵе йылпумъян лэсьтыны огъя луэ? Ну, ар ортчытозь, ар быртозь дыр вань на, но туннэ нуналлы ке учконо, милям лыдпусъёс шумпоттыто, кылем арын ӵошатыса 3 процентлы тылпу потон учыръёс ичигес пусъемын, огъя процентэз учконо ке, со адямилы потоз трос но ӧвӧл шуыса, но лыдпусъёсты ке учконо, со 50 тылпу потон учырлы ичигес. Быдэс элькунмыя со лыдпус туж шумпотытэ, быремъёс но ичигес котькуд ар луо. А нош ву вылын бырон учыръёсты? Ву вылын бырон учыръёс туэ арын тоже ичигес, но туэ гужем но тӥни асьтэос адӟиськоды, кыӵе ортчиз. Соин пыласьконъёс, пыласькон учыръёс ичигес но дыр вал. Но татын милям ужъёс трос на, малы ке шуоно, быдэс элькунъя туэ усьтэмын вал 11 пляж гинэ. 25 ёрослы, бадӟым городъёслы 11 огъя пляж, со туж ичи. Татын администрациосын милям ужмы трос на. Уж мынӥське, котькуд ар, кылем арын тани укмыс пляж усьтэмын вал, туэ 11, пичиен, пичиен озьы мыныса. Малпаськомы, кызьы ке озьы но быгатомы пляжъёсын ужаны шуыса. Кык пиналъёс бырыны шедизы, туж жаляса пусъёно туэ. 7 аресъем но 15 аресъем пияш бырыны шедиз Красногорье тымет вылын. Сыӵе учыр вылэм, пиналъёс пыласькыны мыныса, эшъёсынызы тыметэз быдэс потӥллям, берытскыкузы, одӥгезлэн ӟигарез бырыса, тымет шорын озьы бырыны шедиз, юрттэт но дыраз ӧтьыны ӧз быгатэ. А Воткинский ёросын кыкетӥез учыр вал, 7 аресъем пияш анай-атайёсызлы но вератэк кошкем, и шорын озьы ик бырыны шедиз. Ну, татын ми вазиськысалмы анай-атайёслы нырысь ик. Малы ке шуоно, пиналъёс, ну, ми валаськомы, соос ужын шуыса гужем. Пиналъёс асьсэ понна уло, но соин валче котькуд семьяын валэктоно, кыӵе ке но сыӵе валэктон ужрад нуоно. Шуом, шуак тӥ доры вазиськыны, да, али огъя Россия отын куинь номеръёс ужало. 112, кудзэ ми трос пол вераллям ини, отын 01 но 101. 101. Вот даже мон уськытэк шуак вераны ӧй быгаты. Малы со куинь номеръёс? Вот тӥни та куинь номеръёсъя ик жингыртыны луэ, и вот прямо вераны, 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 вераны кулэ, со, ну, пиослы но вераны кулэ. Вот тани мар ке дак жингыртоно, вот нырысь ик жингыртоно, вот шуэрес учыре сюриды ке. Пожарно-спасательной службаосты юрттэт курыса ӧтёно ке, жингыртоно стационарной телефонэн 01 номеръя, сотовой телефонэн 101 номеръя. Сотовой телефонэн со бесплатный номер. Озьы ик ужало полицилэн аслаз асьсэлэн телефонзы 02, 102 сотовой телефонэн, МЧС-лэн телефонъёссы, газовой службаослэн. Со телефонъёс азьло но ужазы, али но ужало, вуоно ар но ужалозы. 112 номер кылдытэмын, со котькуд субъектын республиканской служба, со номеръя озьы ик жингыртыны луоз. Но отысь диспетчеръёс, кыӵе ке ивортонэз кутыса, соос жингыртыны кутско милемлы ик 101, 01 номере. Дыр тросгес быре. Дыр тросгес быре. Малы со служба, 112 служба кылдытэмын, система 112 ми шуиськомы? Нырысь ик отчы жингыртыны луоз, куке кыӵе ке коммунальной происшествиос луо. Вот соку отчы жингыртоно, соос ужалозы ни коммунальной службаосын. Со сяна луо кыӵе ке шимес учыръёс, куке ӧтьыны кулэ сразу кӧня ке службаосты. Тани учкомы, кыӵе ке дорожно-транспортное происшествие луоз. Отчы ик МЧС ӧтьыны кулэ, кыӵе ке шуккиськемъёс ке вань. Машина ӝуаны кутскиз ке, тылпу кысӥсьёсты ӧтьыны кулэ. Вот соку кӧня ке службаосты одӥг дыре ӧтёно ке, лучше жингыртыны 112 номере, малы ке шуоно отысь диспетчеръёс вань со службаосы жингыртозы ни асьсэос и юрттэт ӧтёзы. Вот соин сыӵе комплексной юрттэт кулэ ке, соку со службалэн ужез туж зол мынӥськоз, ӝог мынӥськоз. Вуэ сӥзьыл. Адямиос шунтӥськыны, эстӥськыны кутскозы. Озьы бере, кин тодэ, мар луоз выльысь, отын электропроводкаосты но ӧм вераськы, но вуэ сӥзьыл, кыӵе куронъёс пуктӥськоды адямиослы? Тылпу потон учыръёсты учконо ке, вот тани асьмелэн быдэс элькунъя, асьмелэн гинэ ӧвӧл, котькытын со озьы, 30% пала сётэ электротӥрлык. Кытын ке короткое замыкание луэ, кытын ке дыраз электричествоез уг выключить каро. Кыкетӥез со эстӥськон гуръёс котырысь тылпу потон. Вот толэз умой ортчытон понна электрооборудованиез, эстӥськон гуръёсты гужем дасяно. Али дыр вань на, мурӟоосты сузяно одно ик, кытын ке электроезъёсты асьмеос котькуд адями мыныса, учкыса, валаса ум быдтэ, кытын со, мар, кыӵе учыре тылпу потыны быгатоз шуыса. Вот ас юртъерын ми дэмласькомы электротӥрлыкез котькуд 20 ар куспын вошъяны. Малы ке шуоно, температурный режим быдэс ар куспын воштӥське, кытын ке пилиськем, чигылэм интыос но луо. Соин ваньзэ сое воштон понна вот эскероно 20 ар. Сомында ортчиз ни ке, ми дэмласькомы, тӥледлы потэ ке но, ваньмыз умой на шуыса, сое одно ик воштоно, микротрещинаос кытын ке луыны быгатозы, кудзэ асьмеос ноку но ум но адӟе, но кыӵе ке перепад электроснабжения луиз ке, со отын тылпу потон учыр одно ик луоз. Одӥгез тылпулэсь утиськон сыӵе, шуом, арбери, со датчикъёс. Тӥ трос нылпиё семьяослы сое дунтэк пуктылӥськоды, вот. Сое ми тодӥськом, со сярысь ми верамы ни, нош тани тӥни со датчикъёсты, мон, кызьы со шонер нимаське, со огшоры адямиос вазиськыны быгато-а дорады, вот, сое пуктон понна? Вераны кулэ, датчикъёс со зэм но дуно уг сыло, 300 манет котыр. Но со датчикъёс тӥледлы утьыны быгатозы тылпу потон учыре. Мон татын валэктысал, МЧС со датчикъёсты уг пукты. Ми ужаськомы администрациосын, малы ке шуоно, котькуд ёрос администрациосын вань список, кытын со трос нылпиосын семьяос сыло учётын. И вот администрациос со датчикъёсты басьто, ми соосты шонер пуктыны гинэ юрттӥськомы. Отын котькуд адями пуктыны быгатоз, ӧвӧл кыӵе ке секыт ужпум, кык кортӵог шукконо, и вот сое пуктыны луоз, быгатоз котькуд адями. Асьмелэн тани вал Ленин ёросын тулыс тылпу, бадӟым тылпу, куке вить адями бырыны шедизы. Ӵукна пал, куке адямиослэн тужгес но секыт кӧлон дырзы, тылпу потэмын, ваньзы бырыны шедизы, малы ке шуоно ӧз сайкалэ. Датчик шӧдысал сое, датчик сыӵе зол куара сётэ, но кызьы но султытэк уд быгаты. Соин та зэм но юрттыны быгатоз кыӵе ке шукрес учыр потон дыре. Но вал, да, сыӵе учыръёс, куке со датчик юрттӥз адямиослы? Вал сыӵе учыръёс, ми со учыръёсты эскериськомы, кыӵе ке учыръёс вал ке, ми сое калыклы но вераськомы, мадиськомы, зэм но сыӵе учыръёс луо шуыса, соин кытысь ке мае ке кылыса, тросгес лэсьтэм потыны кутске, куке, ну, шуисько ке но, инспектор со туннэ нуналлы эш шуыса, инспектор со, инспектор кытын ке, может, калык малпа, ну, нош вераны кутскиз шуыса, нош куке бускелет зэм но утиське, аслэсьтыз но улонзэ, нылпиосызлэсь но улонзэ утьыны быгатэ, вот сыӵе примеръёс туннэ нуналлы вань, и вот сое кылзыса, калык ӝоггес дырмы но соосты пуктыны. Ну, малпасько, асьмемыз но туннэ кылӥзы. Туж бадӟым тау юанъёслы валэктон сётэмды понна, туж бадӟым тау лыктэмды понна ми доры туннэ. Уте асьтэды, уте нылпиостэс, уте асьтэлэсь улондэс. Улондэс. Ваньмыз умой мед луоз. Туж бадӟым тау. Нош али кыл сётомы Саша Бикузинлы, со тодматоз интернет иворъёсын. Ӟечбуресь, телевизор учкисьёс! Туннэ мон тодмато тӥледыз удмурт интернетысь куд-ог тунсыко малпанъёсын, иворъёсын. Кутском выль кырӟанъёс бордысен. Кам сьӧрысь Павел Александров студиын гожтэм «Ваньмыз ортче» нимо выль кырӟанэныз тодматӥз. ВКонтакте сайтын ньыль нунал ӵоже 40 адями репост лэсьтӥз, вӧлмытӥз со кырӟанэз. Иське, калыклы кельшиз. Нош «Эктоника» огазеяськон «Вир тырем» нимо кырӟасен яке группа со тодматӥз. Туала аспӧртэм «Лек, ӝоб, чебер», татын ваньмыз сураськиз. «Набор слов», «Где смысл?» юало комментариын. Шӧдске, кырӟан яратон сярысь ӧвӧл ке, адями уг ни вала, мар понна со кырӟан гожтэмын. Ойдолэ тодамы ваём «Эктоникалэсь» ик «Мазерленд» нимо клипсэс. Укмыс толэзь ӵоже та видеосуредэз ог 5000 пол учкизы. Клипын Брангуртысь песянайёс но кырӟало, экто, чебер удмурт дӥсен нылаш но пота, электроники диджейёс но шудо. Трос-трос машинаос флешмоб ортчыто, соосты вылысен снимать каро. Уксё, конечно, трос быриз клиплы. Нош учкы «Одноклассники» сайтысь клипез. Воргорон видеорегистраторез лэзьыса гуртэтӥ ветлэ, сузъяське «Пужмер» группалэн кырӟанэз. Одӥг толэзь ӵоже сое 18 000 пол учкизы. Мар тӥ валаськоды продюсированиен, пиар амалъёсын, туала мерлыко технологиосын? Исаськыса юа кадь «Одноклассники» сайтын пукись воргорон. Удмурт крезьгур, оло, палдургес азинске, но артистъёсмы ӟечокъёс шуэме потэ. Со сярысь вера удмурт кырӟасьёслэн адямилы юрттон вылысь огазеяськемзы. 26-тӥ гудырикошконэ Ижкарысь Эшъяськон юртын но Пичи Пурга черкогуртысь культура юртын суредасьлы Екатерина Минзариповалы юрттон вылысь концертъёс ортчизы. Екатерина та вакыт ёрос эмъяськонниын. Таӵе уж, огазеяськон яке веме, калыкмылэсь зэмос дун-чылкыт но югыт пуш дуннезэ возьматэ. Оскем потэ, та выллем вемеос азьланяз но луозы. Нимысьтыз пусъё, татын артистъёс огазеяськизы ӵапак интернет пыр. Интернетын ик бугыръяськыку ёрос газетъёслэн вотэсбамъёссы шуак син азе йӧтӥзы. Пичи Пургаос но Эграос лыдӟисьёссылэсь юало: кулэ-а тӥледлы удмурт кылын потӥсь газет? Оло, Ижысь кивалтӥсьёслы возьматэмзы потэ удмурт газетлэн кулэлыкез сярысь, оло, асьсэос но уг тодо, кулэ яке ӧвӧл. Соин ик юалляськон ортчыто вылды. Ватсалом на, Пичи Пургаослэн табере ёрос газетсы удмурт кылын рос-прос потыны кутске. Азьло со ӟучысь гинэ берыктӥське вал, али нош нимаз. Лыдӟиське, гожъяське, вераське удмурт кылын улонын но интернетын. Таин туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом вуоно арняе. Вот тани таӵе иворъёсын, йылпумъянъёсын, ми малпамъя, тодамы кылёз ортчись арня. Мар ваёзы выль нуналъёс, адӟом, малпаськом но вералом. Ӟеч луэ.